Can you start mixing? Thank you very much, our dear President, the guests. No, let's see the drink. Yeah, maybe to explain the process. Move the jerrycan. Mzee oye! Hey, oye! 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 Mama oye! NRM oye! Oye! entire team. You're most welcome to Carpentry Department. Really, we appreciate the skilling program you're offering us. Now, we are glad to offer you, Your Excellency, and Can we get behind a bit? To sit on. Asante sana. Let us do a standing ovation. Let us do a standing ovation to appreciate our dear President for sitting. Let us rise up as His Excellency takes his seat and Mama as we prepare to officially be Ate bino kan kun anwoŋo ŋec i be redio. Ate bino kan i dwe me abiro, ate tyeko dwete 6. Kun dwete 6 ame adok i tic iye. Ate tic dwete 3. Ate nwoŋo ni atye dok kede otin kwan ame onywalo tye akobo ni myero bin bota. Ate neno ni ka onywalo omia cen moro, ate wot i wilo kede tools, nwoŋo awot i pwonyo otino-ni. Ate cato dyaŋ moro, ate neno ni ŋo? Myero daŋ ayab workshop-a. Ate yabo workshop-a, caa-ni atye i workshop-a apira. Kun i dwe acel acel, anwoŋo 1 milion, nwoŋo tye iye culo kwan, tye iye jami apol apola ame nwoŋo tye awot i konya. Aketo benefit a doŋ anwoŋo, atye kede, aketo ot orumo acel, daŋ atye awinyo aber. Apart. Wie 3 i dwe me 10, acalo atin bakery. Atyeko mwaka akato-ni, eka ate dok oko i cakere dwe me 10. Ate wot Bujuku Mityana Road, ate cako kede gin agoro nyo cen na pe, nyo ate ka kede ciliŋ 50,000. Ate akobo ni, "Pe atwero balo cen na ni i gin okene. Wek awot ŋo? Amo chopping board kede roller, wek aye tedo ogati." I caa ate tedo mandazi, eka in a day anwoŋo tutu mia 10, 10. Ate saving. Caa-ni atye apaŋo lobo na ame aŋeyo ni atwero puro gira moro, ate nwoŋo cen ame twero wila dok gin okene. Eka kwaca tikiti bot adwoŋ lobo, acalo yin ibe opakowa, ineno ni anyimwa myero pe balle, ate kwayi kede jami mogo acalo oven ame aneno ni caa-ni pe aromo nwoŋo, ni ka twerre ikonya kede. Eka daŋ atye willing me konyo bulu okene ame pwod odoŋ i calo kuca ame daŋ i cawa okene pe twero nwoŋo gini chance me bino kan. Ka imio akonya atwero konyogi daŋ. Long live Papa, long live. Mawa kwo me otum te weko atitidi, nupwati ka idwere te pwonyo, cako pwonyo lok atitidi. Bawa te to weko mwaka 12, tarwa aye te gwokka. Ka tarwa ogwoka ate doŋo, kare ma adoŋo, akancel adek, te wot paco bot tarwa, te kobbi kwan tye, te wot apoŋo form. Kare ma apoŋo form, te daŋ wot district, te nwoŋo nyiŋa odwogo. Eka LC obic te kelowa i cukul, wan otino. Kare ma akwano, te adok, abino i dwe me adek, kare ma adok paco, te adok, jo tye kwerowa i dwe me aŋwen. Kare ma okwerowa, te adok, te kobo i malam, kwan ame akwano-ni, pe aromo bedo abeda. Denna cene moro, malam te denna cene, lak acel te boli. Caa-ni atye atero pe i karena di centa me Olilim, tuŋwa Olilim Town Council. Kwac tye bot adwoŋ lobo, ni kaka twerre, konya kede ŋo? Jami orem apol. Kun Obaŋa ye, adwoŋ lobo, omito dok atitidi ba wan obedo bulli, me medde ameda telowa mwaki 60 anyim. Obaŋa me polo miwa wunu gum. Your Excellency and President wa me Uganda, the honorable ministers, ministers ame tye kan, all the other leaders, members of parliament, omemba me parliament ducu, all the other leaders, otela okene ducu a doŋ tye kan, and the graduates of the hub and their parents. Otino ame okwano i hub kan otye okwano. To train these young people free of charge. President tye akobo ni yie yom i komwu wun onywalo atek, wek obap ciŋwu ba, me wun iye kelo otinowu i gin ame etimo aber me miyo otinowu kwan nono aboŋo culo kadi 50 i kodi ŋec a gin onwoŋo-ni. But I'm also not happy because we had started this effort in 1996 when we introduced UPE and later USE. President tye akobo ni ento yie daŋ pe yom pien ebino cako gin-ni con i mwaka 1996 i kare ame ecako kwan nono me primary, karacel kede. We wanted the children of the people to study free of charge in the government schools in primary and later on we added secondary. Otamo ni onwoŋo otino a jo ame ocano odoco myero okwan nono i primary, eka dok okwan gini nono i senior. But you did not implement it. Ento pe itiyo wunu karacel kede kit a en onwoŋo etamo kede. You went on introducing charges in schools. Imedde form the SACCO. President yie yom tutwal ni emiyo 60 milion i SACCO wuno. Mano okobo President. I may not have the money. Ni chairman ayere, ni dano ni kobere chairman ayere. Ni chairman na, President tye apwoyowu. Mama has greeted you. Your Excellency, for them. The what? The other four youth who were supposed to speak, but because of time. Those I have to organize separately. Okay. I normally plan for the three. President okobo ni planning pi jo adek. Wun jo aŋwen okene ni, en be yubo pi weekend. Follow what we are doing here. Follow what we are doing here. Thank you so much, Your Excellency, for coming. Thank you for watching News Today on Lango News Channel. Have a blessed day. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates. Lango News Channel, credible,